Namai gu devotion ge anui herasam kingsam gai de rabe sampui zene, Hera nangchu ngai mak lei kacheube lam ge kingsam gai ke lei. Herasam bam Isaiah perak 49 gu pedum 15 gene 16 changbe ge acheu ze rang ai lei. Mipuimi hangkat ne pe na pa ne pautung poine je ngai chi dui mei. Chidezai ne pe gu nebâm gene patbe ’mpeumi napoine je pa ngau'nggia gai mak ra hangge zeu. Airamme ne ngai di sede, I â ningchu ngai ra mak lei. Pie le lau, I ne a ba dei kena ge ning ji ’nrit kai ’nde lei, ning gu kerie riebe ramme ze a masuage bam bam la lei, kacheu lei. Herasam kapat kai dibe seuai lume leine reige Hera ne hingnam gai zai tew'ntip kaibe peichang lau. Hera anui je ngaizat mak lamui lei be chî mi gai dezaine, anui keneibe du ’ngkeuchu gu da, kaheguibe du ’ntuakeu gu da, mesie du ringpat gu da. Anui a mâ dau ga Hera michu ngai ’ndi runne lungpatpat kau. Chize ’ndaikau ziene lau na, anui ne Hera du ngai lu dege Hera anui du kangaibe hangge lu lu ze, achu sautuan di de mei be gu, milungsui ge kanneube, tâtew lau kacheube ramme ze anui dage pat lei. Anui zane ngaizat mak bambe ziegene, anui Hera du tuâ bam ra hang du buisingbe lei kacheube ze namai I peiningtau kadai nei lei. Ziemmename ne, mi je sau gai ’ndi leu su du Hera anui je mâ dau du sau gai ra mak lei. Dai sau du sau gai mak ku lei. Anui ne kelumbe leine pa ngai mak lei. Anui mikdui ramme pa ne Lianglibung makzai Juda geibung ge rei ’ndui lamui lei kacheube ze herasam gene anui hangge ngau lei. Zai kecheiluitewme, kansunme, perengame, kakelumbe kuâ pa ngaizat mak lei, seu lamui lei, ’ngkua lamui lei. Zai anui mikdui rei ’ngkua ze peria chang dibe mai ge, pa ne chat kaibe ria changbe mai ge, anui hangge kahingnambe, anui kiebe du kakai ze bam lei. Aigum ze Ketuabe Leu 56 gu, pedum 8, 9, zai 12 gene acheu ze rang lei. Achu tewkahereube ramme ze nang ne riamtei lamui lei. I kahereube liebe bambe leine ze Tingwang nang chîkam lamui lei seube ze aige saki tew de lei. Nang ne ning gu Juda gei ping lungge a mikdui ramme ni gai la de lei. Chiza nang kaningbe ria chang ze a lung pangbe ’ndai ria pangkeube lunei mei kacheube ze, nang ne peria luneibe ria ze, chi ra hangge a mikdui gene nang ’ndet la de lei seu lei. Chiramme ning gu leisikuak ge ga se mei. Ngâ ra ningchu I kû gai dezai, a teureime ngin tat ti gu lei. Hera ne a lam lia la leibe I chî lei, kacheu lei. Aize Hera sam lei. Hera tâtewchibe, peringting ge lungtau lube peu, heguang Davidbe ne aize rau ai lei. Chigum ze namai anui lei ze, Hera, anui zu ngai mak ze anui mâ pie la lei kacheube anui dage lungtau lu, anui chîtau lu sa aize namai Davidbe gum ze anui lei ze saki tew lu bui lei, anui lei ze sandu lu bui lei. ’Ndaikau ziegene kahereube ramme pat ze bam mei, ning dau lak bam lu bui lei anui ringting ge. Kane ’ndaikau kau mei se du, Hera â ne, pa kaherabe lui ze nang chu ngai mak ze rehei ze pie ze chika ze lamui lei. Pe ba dei ge nang chu ngaukam ze pie ze tinggeu lamui lei kacheube ze anui chî ai mi ke lei, ’nnum ai mi ke lei. Pe pui pe napau tungbe pui ne ngai di bam lu se du, I â nang chu ngai ra mak lei ze pe sam gene rang dibe luigum ze, pe ba dei gene, pe ba dei mi kau runne mi ba dei pie lu ngaukambe gum ze anui ringting ze pe ba dei ge kai lu ze pa ngaukam lamui lei seu lei. Acheu dei za, namai Hera ne anui zu ngai dibe gumbe lungsuipat kansuibe ze, Hera ne anui zu ngai di mak ze anui Hera du ngai di, ngai lu ze Hera ne anui zu ngai di mei ning mau kansuibe ze, ning mau ta di ze, Hera chu ngai mak ze rehei la lei, a kuâ ’ngking la lei, a hang tenang la lei, a chu rei la lei, a hang kannangbe peu lei, pa tinggeu lamui lei, peria changbe Hera hing ze wangchang ra hangge kua de lei kacheube chi lu ze, milung ngin mak ze, Hera chu ngai mak lei be lungsui pung lu ze, ku ze, misui ze, Hera zu tua ze, mi ringting, Hera ngeu tew kandibe ringting lung lu bui lei. Chize lung ra hangge anui, Hera sam ge ’nnum gai ze, anui pikim kimpat ze tat ke lei, seube rang ai lei. Hera sam kanchibe tei ze, sai dibe, seube lumen tewbe na reige pei ze, Hera ne hingnam gai, zai tew'ntip kaibe peichang di lau. Amen.